Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Santabe ta, ibu-ibu e, mai kai mada ke, bune si ntika, ku mai tagi ku nconggo ita doho tolu ndeni. Iyo ta. Ita doho nconggomu ke 15 mba'a ra, ti ngge'e po cola-cola mpoimu. Iyo. Ita Ina Lomi. Iyo ta. Nconggomu di mada ita 10 juta. Bune ai ku cola ma ita? Ti wara piti, hanta pu uma. Oh. Mada di mai sita uma ita. Sita lalo. Ma jilbab oren sa'ari ka, ma ponte weki ka, Ibu Heti, ita nconggomu di mada 25 juta. Bune ai ku cola ma ita? Lembo ade, Pak, weh. Lembo ade. Ngena ku bune ai mada ke nconggomu ke ni 25 juta re ni. De wara si piti-piti re cola ni. Oh, oke. Mada di ma ngena ke. Ita Ina Nau nconggomu di mada ita 50 juta. Bune ai ku ne'e ma cola ita? Ngena kadale wa'u di. Ngena kadale. Ndake si ibu-ibu, bune si ntika. Santabe ta ita doho ma ntau nconggo ncau re. Ai jana nconggo wa'a rai. Ai jana nconggo ku kakompanga. Ai jana nconggo tipu-tipu. Nconggo re ita doho re harus bertanggung jawab. Cola ni, tau ni made. Cola pu. Bune si ntika, caru terima mu piti ede ku caru cola mu nconggo. Rima wana, tarima kai rima wana di dou. Dihi ademu ita doho de, lao nconggomu di mada ke ni. Dihi ademu ni, lao onco ome ka. Tarima menamu piti re. Terima kasih anae, mbeimu nconggo nami, syukur wara nggomi anae di ma bantu. Nah, kan mu bade ku ita doho ede re. Wancuku caru maci busi elimu ita doho tarima mu piti nconggo menamu re. Ita doho ke raka si lao tagi mada nconggo ke dihi ademu ka, kambani mu wekimu. Peso weki seru. Peso mu weki menamu de. Dihi ademu wa'a menamu wanga menamu de. Dihi ademu wa'a menamu ngau re, wa'a mu parange, wa'a mu ndadamu re. Ma ne'e ku hade mada doho lao tagi nconggo ke. Manutu nconggo ita doho ke ni. Nggahi ndo maco. Aina hari ita re. Ita nconggo di mada 10 juta re. Hanta uma. Au ma ne'e ede si kamaja ba mada doho ma ntau piti ita doho ke. Mbei pu haba si, ita doho ma ntau nconggo ncau re. Mbei pu haba mada doho ma ntau piti ke. Lembo ade wa'u anae, sanai dua nai ake. Lembo ade anae, sawura dua wura ake. Mada doho ma ntau piti ke, wancuku loa mu ka ao, wancuku loa mu ngerti, ita doho ma nconggo re. Iyo, cire, kadara tu tuwe. Cire, wara si piti re. Ngango kone nconggo e. Intina mbei pu haba di mada ita doho ma nconggo. Topa parange Ibu Heti ari de. Na cambe ku nami ma ntau piti ke. Ma ne'e ku hade nami ma ntau piti ke. Topa parange ku ma nconggo ke. Cukala rente dei re. Cukala rente dei re. Ma ne'e au ita, Ibu Heti? Kura piti re, na kura wa'u piti re. Ira Ruma Hatala e, da maja ja doho ma nconggo ke Ruma Hatala e, na ne'e ku bungu mada ma ntau piti ke. Mada kan hak ndaiku merah nconggo ita, ita doho ede. Ora mua ke lembo ade re, bukan ada tubuku, tuh lah. Ina Ruma Hatala e, akhirna parange jar doe na baku mangan atau ma nconggo ke. Te pusing jara adeku Ruma Hatala e de. Allahu Akbar. Oh, tidak lah, kura, kura.